Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste husu ba emprezáriu timoroan hotu atu mantein prinsípiu onestidade iha atividade negósiu, liuliu iha fa'an kombustivel no materiál konstrusaun. Hato'o mensajen ne'e iha sorumutu entre Ministériu Obras Públiku no membru CCITL husi munisípiu tomak iha salaun Delta Nova, Kinta ohin. Prezidente CCITL, Jorge Serrano, hateten katak negósiu labele bazeia ba aproveitamentu iha tempu susar. Emprezáriu timoroan tenke onestu, fa'an kombustivel, fa'an materiál, labele uza fali oportunidade iha tempu susar, tanba xave númeru um ba negósiu maka onestu. Maibé ha'u husu, atu la'ós mai konta istória, la'ós mai halo deklarasaun polítika, atu mai ko'alia problema ita-nia, ita enfrenta loroloron ba ezekusaun projetu sira. Ida-ne'e maka ha'u hakarak atu fó mensajen ba maluk sira atu aproveita oportunidade ne'e. Karik ita hatene situasaun ida-ne'e ho problema presu do kombustivel, ita tenke onestu, presu loos ne'e hira, materiál hira. Ita labele uza fali kesempatan dalam kesempitan. Ita labele mai buka fali momentu sira-ne'e atu esplora, ida-ne'e lae. Ha'u husu maluk emprezáriu sira, tanba negósiu ne'e onestidade ne'e númeru um. Nia esplika katak iha tempu ne'ebé folin kombustivel no sasán báziku sa'e iha merkadu internasionál, iha tendénsia husi fa'an-na'in balun atu hasa'e mós folin la ho razaun. Ne'e hamosu todan ba povu no afeta fiar husi konsumidór ba emprezáriu. Tuir Prezidente CCITL, relasaun di'ak entre emprezáriu ho konsumidór maka baze ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál ne'ebé sustentável. Nia husu mós ba emprezáriu sira atu respeita kódigu étika negósiu no kontribui ba estabilidade presu iha merkadu iha Timor-Leste. Marcos Falo, STL News.